ครับ ในภาษาล้านนานะ มันบางกำนะครับ มันก็เขียนกั๋นได้หลายแบบนะ เฮาจะไปว่ากั๋น ฝ่ายนั้นมันเขียนผิด ฝ่ายนี้เขียนถูก มันก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าอันภาษาล้านนานะ เปิ้นสืบทอดกั๋นมาหลายเจ้นนะครับ มาเจ็ดแปดเจ้นนะครับ แถมยังมีอยู่หลาย มาจาก เก๊าเหง้านะ หลายเผ่าพันธุ์นะครับ แม่นบ่ อย่างเจ้นไตยวนนะ ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ มา มันก็อย่างว่ามันเปิ้นใจ๊ภาษาอักขระเดียวกั๋นนะครับ มา สำเนียงมันอาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ แม่นบ่ มันก็ถ่ายทอดกั๋นมายาวนานแล้วนะครับ ต๋ามลูกต๋ามหลานมานะครับ มา ทีนี้มาเถิงเก๊าเหง้าบ่าเดี่ยวนี้มันโฮะกั๋นหมดนะครับ มันโฮะกั๋นหมดแล้ว เฮาก็มาวิเคราะห์กั๋นเลยนะครับ เอาต๋ามหลักก๋านภาษาล้านนาเก๊าเหง้า ต๋ามตี้เฮาค้นคว้ากั๋นได้นะครับ มา เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ มา เฮาก็อย่าไปว่ากั๋นนะครับ มา ใผจะเขียนแบบใดก็ขอหื้อมีเอกสาร ก๋านอ้างอิงนะครับ หลักฐานอะหยังโบราณอ้างอิง มันก็ใจ๊ได้แล้วนะครับ มา ทีนี้เฮามาจะเถิงกำว่าโบราณนะครับ มา อันภาษาไทยเปิ้นว่าโบราณนะครับ โบราณก็คือไอ้บ่าเก่านั่นนะครับ โบราณนะครับ ไอ้กำว่าโบราณนี่มันเก๊าเหง้านั่นเป๋นภาษาบาลีนะครับ อัน ตี้นิยมเขียนในล้านนาแล้ว เปิ้นโบราณเนี่ย เปิ้นเขียนเป๋นอย่างอี้นะครับ เป๋นบัวลานนะครับ บัวนะครับ บัวนะครับ บัว ไม้กั๋วนะครับ บัวนะครับ เปิ้นนิยมเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ บัวนะครับ ลานนะครับ บัวลานนะ เอา ก็เอาตั๋วนะ ละนะเนี่ยนะ มาสะกดนะ นะดังแมวเนี่ยนะ นะดังแมวเนี่ย บัวลานเนี่ย ตั๋วตี้นึ่งได้แล้วนะครับ อันนี้แหละครับ ตั๋วตี้นิยมเขียนกั๋นในเอกสาร ไอ้ค่าว ในอะหยังต่างๆ ค่าว กะลงอะหยังหมู่นี้ เปิ้นก็เขียนว่าบัวลานนะครับ บัวลานนะครับ มา อันบางคนเปิ้นก็เขียนว่าอย่างอี้นะครับ มันก็บ่ใจ้ผิดนะ โบราณนะครับ เปิ้นก็เขียนต๋ามไทยนะครับ มา โบราณนะครับ โบนะครับ โบ อันนี้โบราณนะครับ มา เปิ้นเอาต๋ามไทยนะครับ มา โบราณนะครับ มันก็เปิ้นเอาต๋ามไทย เปิ้นก็เขียนได้อี้นะ โบราณนะครับ ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็มีเขียนได้หลายแบบนะครับ บางคนเปิ้นก็เขียนอี้นะครับ มา ปุราณนะ มา ปุราณนะ ปุราณหรือปุราณะ อะหยังเนี่ย อันนี้มันมาจากไอ้บาลีหน่อยฮะ ปุราณะ ปุราณะ อะหยังเนี่ย มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเขียนนะครับ มันก็ความหมายก็คือบ่าเก่านั่นนะครับ ของบ่าเก่านะครับ อันตี้แต๊จริง อัน ในพระบาลีเปิ้นเขียนอย่างอี้นะ โปลานะนะครับ โปนะครับ โปนะ อันเนี้ยโปแล้วนะ โปลา ลานะนะครับ ลานะ ลานะหรือลานานะครับ โปลานะหรือโปลานานะครับ หันก่อ อันนี้บาลีนะครับ จากบาลีโป ลานะหรือโปลานานะครับ โปลานานะครับ ก็ได้ อันบาลีนั้น ลานะ ลานา มันแล้วแต่วิภัตตินะครับ อันคือวิภัตตินั่นน่ะ ก็คือนะตั๋วเนี้ย มันเป๋นวิภัตติ เปิ้นจะ โปลานะ โปลานา โปลานัง โปลานิง อะหยังก็ เปิ้นก็ว่ากั๋นไปนะครับ ต๋ามวิภัตตินะ เปิ้นวิภัตตินะ เปิ้นเปลี่ยนไปนะ วิภัตติก็คือก๋านตี้เปิ้นจะเอาไปเป๋นต้นประโยคนะ ประธานประโยค เป๋นกรรม เป๋นบุพบท เป๋นอะหยังสบายๆ นั่นน่ะ เปิ้นก็เปลี่ยนวิภัตตินี่ เปลี่ยนกำใต้เป๋นวิภัตตินี่นะครับ อันนี้เป๋นหลักก๋านของภาษาบาลีล้านนานะครับ เปิ้นก็จะเอาอย่างนั้นนะครับ โปลานา หันก่อ จะเขียนว่าโบ ราณ บัวลานนะครับ โบราณ ปุราณ โปลานา ก็สุดแล้วแต่จะเขียนนะครับ มันก็เขียนได้หลายแบบนะครับ ทีนี้มันก็ยุ่งยากหน่อยครับ ต๋อนเวลาเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันโตยนี่นะครับ มันก็จะยากต๋อนนี้นะครับ เพราะเฮาจะต้องใจ๊ยืมเอาอัก ษร เอาภาษาอื่นๆ นะครับ มาปริวรรตนะครับ ก็ภาษาตี้ใก้เคียงหน่อยก็คือภาษาไทยนะครับ ตี้เฮาจะเอามาเขียนนะครับ แม่นบ่ เป๋นภาษาล้านนาเนี่ย อันผมเองนะ ผมใจ๊หลักก๋านปริวรรตภาษาล้านนา อันแบบของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าก๋านปริวรรตภาษาธรรมล้านนาน่ะ กระทำได้อยู่สามแบบนะครับ โดยเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ยนะครับ อันแบบตี้นึ่งนั้น เปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึก แล้วก็เอกสารสำคัญสำคัญน่ะ เฮามาอู้เถิงแล้วนะครับ เฮามาอู้แบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองก็คือก๋าน ยืมเอาอักขระ เอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนเนี่ยนะครับ แล้วประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ก็ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ก็บางครั้งบางคราวมันไอ้ไม้หรือสระ ไอ้สระนี่มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะ ก็เอาไทยเป๋นหลักนะครับ เขียนแบบภาษาไทยนะครับ เวลาอ่านนั้นท่าน ต้องนึกเสียว่าไอ้กำเหล่านั้นเป๋นภาษาบาลี ภาษาธรรมล้านนานะครับ ก็หื้ออ่านเป๋นหลัก เอาหลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ เฮามาก่อยเลยนะครับ บัวนะครับ บัว บัวนะครับ ตั๋วปะป้อมนะครับ อันปะป้อมมัน ปะป้อมมันบ่าเดี่ยวมันเป๋นพัฒนาเป๋นตั๋วบอแล้วนะครับ ตั๋วบอก็ได้นะครับ บัวนะครับ บัว บัว บัวนะครับ ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วกับ อันไม้กั๋วสระอัวไทยเนี่ย มันเปิ้นก็เขียนไว้อี้นะ บัวนะครับ บัว หันก่อ ไม้กั๋วก็คือบัวนะครับ บัว ลานนะ ตั๋วละนะครับ ไม้ก๋าสระอานะ ตั๋วนะดังแมวก็คือตั๋วนอนเณรนี่ไง ได้แล้วหันก่อ นอนเณร บัวลานนะครับ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ ตั๋วตี้สาม โบนะครับ โบ ไม้โกกับสระโอ นะครับ โบนะครับ โบ โบราณนะครับ ตั๋วละกับตั๋วรอเรือนะครับ ไม้ก๋า ตั๋วนะดังแมวนะครับ ตั๋วนอนเณรนะฮะ อันตั๋วนี้แหละครับ อันนี้มันปุรานนะครับ ปุ ราน บุรานหรือปุรานน่ะ ปุนะครับ ก็เขียนจะบุก็ได้ จะปอหรือบอก็ได้นะครับ มาแล้วแต่นะครับ ปุนะครับ ปุ ตั๋วปะนะครับ อันปะป้อมนะครับ ปะ ปุ ปุรานนะครับ ปุรานนะครับ ตั๋วหางนะ หันก่อ ปุรานนะครับ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ โปรานานะครับ โปรานานะครับ ไม้โก ไอ้บาลีนะ มันไม้เก๋ ไม้ก๋าควบกั๋นนะครับ แต่เวลามันเฮามาเขียนเป๋นภาษาไทยก็คือสระโอนั่นนะครับ สระโอนะครับ ตั๋วปะ โปนะครับ ตั๋วปะ ตั๋วปะกับปอปานะครับ โปนะครับ ตั๋วละนะครับ ไม้ก๋านะครับ ตั๋วรอเรือไม้ก๋า ตั๋วนะดังแมวไม้ก๋านะครับ นะดังแมว ตั๋วนอนเณรนะครับ ไม้ก๋าสระอานะฮะ ได้แล้วหันก่อ บัวลานน่ะ เวลาอ่านนะ ท่านจะต้องอ่านแบบ หื้อนึกเถิงว่าไอ้อักขระเหล่านี้เป๋นอักขระล้านนานะครับ ตั๋วปะป้อมหรือตั๋วบะนะครับ หันก่อ ตั๋ววะ ตั๋วละ ตั๋วนะ หันก่อ ก็ต้องนึกเป๋นจะอั้นนะครับ มันต้องเป๋นอักขระล้านนานะครับ อ่านว่าบัวลานนะครับ อ่านว่าโบราณนะครับ อ่านว่าปุรานนะครับ อ่านว่าโปรานานะครับ อันความจริงมันต้องอ่านว่าโปนะ มันเฮาอ่านเป๋นกำเมือง มันเป๋นตั๋วปะแล้วก็ไม้โก อ่านว่าโปนะครับ โปรานา นะครับ อันนี้อ่าน ถ้าภาษาไทยเปิ้นอ่านก็อ่านว่าปุนะครับ เสียงเอกนะฮะ มันต้องอ่านแบบเป๋นเสียงล้านนานะครับ อ่านว่าปุนะครับ เสียงจัตวา ปุรานานะครับ หันก่อ อันเนี้ย นี่คือหลักก๋านเขียนในภาษาแบบปริวัติแบบตี้สองนะครับ คือก๋านเทียบ เอาภาษาไทยเทียบมาเป๋นอักขระล้านนาตังบนปุ้นนะครับ หันก่อ อันหลักก๋านเขียนภาษาปริวัติแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามนั้นเปิ้นบอกว่าฟังเอาเสียง ฟังเอาเสียงไอ้ตี้เปล่งออกมานะครับ ของภาษาล้านนาตี้เปล่งออกมาข้างบนนั่นนะครับ ก็คือเสียงกะบู้นั่นแหละครับ เปิ้นออกเสียงมาจังใด เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอันนะครับ เฮาบ่ก้อยเลยนะครับ เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ เฮาฟังเอาก็ปอแล้วนะครับ เอาภาษาไทยก็สะกดเขียนนะครับ บัวลาน บัว อันนี้ก็บัวแล้วยัง บัวไทยแล้วยัง ลานนะครับ บัวลาน อันนี้ก็บัวลานนะ ใช่ไหม อันที่สองนะครับ โบราณนะครับ โบราณนะครับ โบราณ โบราณ เอาภาษาไทยเขียน สะกดเขียนเลยนะครับ โบราณ อันนี้ก็โบราณนะยัง โบราณนะ อันตั๋วตี้สามนะครับ ปุรานนะครับ ปุ มันก็ ตั๋วปะ ไม้กุ อันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าปุนะครับ เฮาจะต้องหื้อมันเป๋นปุนะครับ ปุก็คือใส่ไม้จัตวาเนี่ย ปุนะครับ ปุรานนะครับ ปุราน ลานนะครับ อ่านว่าปุรานนะครับ ปุรานนะครับ อันตั๋วตี้สามเนาะ ไอ้ตั๋วตี้สี่แล้วก็ โปร านานะครับ โปรานานะครับ อันนี้มันโป๋ยังนะ อันนี้มัน ถ้าอ่านแบบภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าโปนะครับ หื้อมันเป๋นโป๋นะครับ โป๋ใส่ไม้จัตวานะครับ โปรานานะครับ ลานะครับ นาน่ะ ลานาเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ได้อะไรไหม ภาษาไทยนี่เอาภาษาไทยอ่านนะครับ มันหลักการภาษาไทย บัวลาน โบราณ ปุราน ปุราน ปุรานนะครับ โทษที ปุรานนะครับ โปรานานะครับ โปรานา เห็นไหม อันแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนี่ต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ ต้องนึกเสียว่าไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นตั๋ว ตั๋วปะ ตั๋วบะ ปะป้อมหรือตั๋วบะนะครับ เห็นไหม ตั๋วละนะครับ ตั๋วนะ เห็นไหม อ่านว่าบัวลานนะครับ โบราณนะครับ ปุราน ปุรานนะครับ อันนี้อ่านว่าโปรานานะครับ เห็นไหม อ่านภาษาเก๊าเงาล้านนา เปิ้นก็เขียนได้อี้นะครับ หลายแบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าท่านจะเขียนแบบใดนะครับ ก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ